Bondzor a tui é j'ami. É ben, de motra a chavoa face, i djon que l'è chen que l'è fran intéressant po o mondo. É ben, voué vo je prezenta Logosquotes. Logosquotes, é ben, chon de citations de tota planeta. É poué chon de citations de tote sorte de mondo, que chon plus ou moins des artistes. Sti cou l'è de Coco Chanel. Adon, voué d'é ficha ouenga d'origine, voué l'è de français. É poué ficho toten d'italien, a coja que j'atro patejan arpitan, é ben, parlon italien acheben. É poué po reprezenta a Suisse, que l'a ti ren que dzoratei. É ben, du Dzora, i Dzora l'è fo que l'an de dzo, comme en no. É ben, les Joratois, l'è mondo que raiston deron u Dzora, dans le Jorat. É vo chade, Jorat, Jura, l'è tot i mema conta, l'è en rapor avoué o memo mo que en patoué de Chavièje, i dzo, la forêt. C'est en rapport avec le même mot que la jore, si vous voulez. C'est le mot ancien celte pour dire la forêt. Adon, lo i fan é citations en vaudois. Adon, vo poude vo inscrire é rechivre toten é citations en français, ma acheben en dzoratei. En chaviejan, l'è pa, l'è ren que can dza que s'interesse fé tsouja. Bon, é ben, la moude l'è adi lo meriau de son ten. Ma sen, pe maleu, no l'aublen can l'è bite. Adon, adi, no n'en adei, lo i emplion chen po tordzo, toten, l'è a coja de chen que d'é traduit avoué toten, é poué pe maleu, no n'en pa pe maleu, no dijen maurujamen, pe mau, d'ei randa, d'ei pa troa cho o dicionero. Bon, en patoué de Chavièje. I moda l'è toten i miriu du chio ten. Maurujamen n'oblen chen can l'è toca. Can i moda l'è toca, é ben, n'oblen que l'è ren que miriu du chio ten. Adon, d'ei ficha du chio ten a coja que l'è i vio patoué, é u dzo de voué é mondo djon, i miriu de chon ten. Chon ten, é ben, l'è comme parlon é patejan de Chavièje. Yo parlo vio patoué du comensemen du 20e siècle. É poué d'é ficha i mema tsouja dejo, ma avoué u écritura fantastique, orthographe de référence B, de Dominique Stich, amo bien a coja que l'è ija a reconnaître. No no je renjen pa conto comen l'è mauija de lere o patoué de Chavièje. Maurujamen, é mondo reconnaîchon pa, malheureusement. É poué can l'è écrit denche, donc l'écrit, l'è ren que transcription du patoué de Chavièje. No echon pouchou transcrire i patoué du canton de Vaud, churi pa ita i mema tsouja, coja que lo emplion pa toten, i emplion adi, churi ita écrit A, D, E accent aigu, S. É poué bon, i resta, de chon ten, l'è pa denche, churi ita écrit de chon, comme l'è écrit oué. É poué chen acheben, ma chen pe maleu, é ben, churi ita écrit atramen. É tote po voué. A revère. Bona dzornée, va fére gran bio, é ben, n'en jou na fantastique chenanne. Porta-vo ben.